Ang Bugasong LGU sa pagpanguna ni Mayor Bernard Pesayco, Vice Mayor Victor Condes, kag ang mga katapo kang Sangguniang Bayan, kag sa inisyatibo man nanday Neil Bangcaya kag Jezreel Belmonte, kag pira ka mga staff kang LGU ang nag-organisar kang Sanlab. Ang Sanlab amo ang pagpasiga kang mga Christmas tree kang mga nasari-sari nga sektor sa Bugasong, GOs kag NGOs. Ikadarwa run dya nga tuig ginasaulog kang mga Bugasongnon ang Sanlab. Sa kadya nga tuig, anda dya ginselebrar kang Disyembre 15. Nagpakita kang andang mga talento ang pira ka mga Bugasongnon halin sa mga estudyante, maestra, lolo, mga chikiting, kag pati man si Mayor kag Vice Mayor ang wara nagpaurihi, tanda man kadya ang nangharana. Kag sa kalipay kang mga kabataan, tanda ang nagpaagaw man kang mga dulse kag lollipop. Ang Christmas tree nga makita sa palibot kang Municipal Plaza ang naobra halin sa mga biodegradable materials, kag dya ang ginapalibutan kang mga Christmas light. Ang tagsa-tagsa ka mga grupo ang nagapakita gid kang andang mga talento sa pag-obra kang dyang mga mataas nga Christmas tree. Ang amo nga kahiwatan ang magapabatyag man sa mga tawo nga bisan may krisis sa atun pungsod, bukut dya kasablagan para atun saulogon kag i-welcome ang Christmas, ang tion kung sa diin natawo ang atun Mesiya. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.